ले सुरेश दा, सा मंगाड़ ले, नरी देर वई गी बेठा बेठा। अरे, रोज रोज सा मूज मंगाड़ू, कदी तू भी पाया कर। अरे, मु पाई देतो यार, पया कोनी मा कन यार। नी तो पाई देतो, मु कोई थन कई नटू कई। तू तो रोज न्यूज के, के पया कोनी, पया कोनी, ने रोज सा मा कन ती पी जावे, आज नी पाऊंगा मु, हाँ। ले सुरेश दा, पाई दे यार। मु नी पाई रो, आज तो सा तू ज पावेगा। अरे यार, बस योज थारी दोस्ती थी। मु तो थने कई यार, कई ती कई हमजतो ने तू सा नी पाई रो यार। मु सही कई रो, मा कन पया वेता तो पाई देतो। पर थे यार, मतलबी दोस्त बणी गयो यार तू आज ती। वा, अबे उदास मत वे, ने आज तो और मैं पाई दूंगा। ने काले नी पाऊंगा, काले पया लई ने आजे, हाँ। हाँ वा, आज तू पाई दे, काले मु पाई दूंगा, काले पया लई ने आऊंगा मु। याद ती पया लई ने आजे, नी तो काले सा पावा वारो कोनी मु, हाँ। हो, लाऊंगा याद ती। साला अबे होटल पे। साल। बा राम राम। हाँ, राम राम। आओ नी बा, ऊपर बो नी। नी रे, ऊपर नी बेवा, सड़ा कोनी पंक्तिया। अबे तो आपणे अणी भट्टा बई जावांगा आराम ती। तो बैठो नी। बई जाऊंगा मु, थाणे कई मतलब यार, थे थाणे वाता करो नी। और कई काम चाल रू है थाणे? काम तो कई नी, नानू मोटू काम चाल रू है। तल काटना आई गया, तल काटेगा घर रा, ने मु बांध दूंगा थोड़ी देर में जाई ने। अरे, आका गाम में योज काम चाल रू है, तल काटना। ने कोई उदड़ा लेवा ने तैयार कोनी। ने दाणकी ती लाओ 300 रुपया। आयो बा, मारे खुद रे 400 रुपया माई रे दाणकिया तल काटवान। मार 400 में कीदु तो वणा एक बे 400 मावांगा, पर मैं कीदु 350 दूंगा, आणु वे तो आजो नितवा, तो फेर आई गया जाणे के। हाँ यार, 350 ही देना पड़े, नी तो बार काम है केरे कन कराओ, ने आपणे जो तो काम कदी खुटाई कोनी। मैं तो एल के वायदा, तल पोन नी वाऊंगा कदी भी। हारा पोर मुइन वाऊंगा, ते लिकड़ी घणा कम राखे। लिकड़ी तो कम रा, पर वक्की भी थामटा राखे, फायदो भी तो मल रो के। असो फायदो नी चाहिए मने। अरे, मेहनत अतरी कर रहा न, फिर थोड़ा हली करी या दवा फाटो, वणा में निंदाड़ो। अणती असो फायदो न ची आपणा। मजे में आपणे गहूं वायदो ने वरसाद में सोयाबीन वायदो गेदू। फर्स्ट क्लास काम। बा राम राम। राम राम सेठ बा, क्यांणी जाई रा? ओ, आज जाई रहा हूँ चौराहा तक घूमवा ने। अरे, बसा काड़ रो अबरके, सवारी सीधी यार मने। चार सीटा और खाली पड़ी। कतरी बसा काड़ रा? एक बस और कतरी। नी, पोर था दो काड़ी थी नी। अरे हाँ, पोर दो काड़ी थी, पर घाटो पड़ी गयो यार। वणी में कई वयू कि एक बस वाला कई खावे ने एक बस वाला कई खावे, अणती मैं एल के एक ज बस काड़ू, हाँ। छुट्टी काम। हाँ यार, दो बस ने मेंटेन करनी बहुत कठिन काम है, फेर भी थाए हाऊ हिम्मत राखी। यार, हिम्मत तो राखणी पड़े यार, नी तो इधर के काम साले, एक सवारी कई केवे, एक सवारी कई केवे, सबने हांजी हांजी करनू पड़े वहाँ। हाँ, सही बात है यार। तो थे साल रा कई? कणी एरिया में जाई री बसा अबरके? केदारनाथ ने, बद्रीनाथ ने, गंगोत्री ने, जमनोत्री, चार धाम जाई री तीरथ। कई रुपया सीट है? 15,000 रुपया है, खाणू पीणू सब मारा आड़ी है। बढ़िया है, और कई 15,000 में 1 महीना वाते घुमाड़ रा के यार, खाणू पीणू धर्मशाला सब थाणू है के यार, बढ़िया है। तो थे साल रा कई? साली तो रो यार, पर मा हाथे दो नाना नाना सोरा, वणा कतरा पया लोगा? वणा रे 15,000 रुपया, 1 महीना वाते घुमाड़ रा, आखी सीट लेगा वी भी के यार। अरे वी तो एक सीट पे दोई जणा बई जागा, थे 15,000 में दोई न व्यवहार तो होत वात करो। देखा, वणा ने बुलाओ सरी, कशा के पतला है, जाड़ा है। हो बुलाऊं। मंग्या ओ, मंग्या ओ, यहाँ आजे रे। विशालिया ने भी लाजे। हाँ, आई रा भाई जी। ई सोरा है, दोई आई जागा एक सीट पे। आई तो जागा, पर फेर बस में कोई दिक्कत नी वेणी चाहिए। देखो, फेर थे मत कीजो के सीट दो नाना ने, कई 1 महीना वाते थाने सीट पे बेणू पड़ेगा, जहाँ उतरांगा वाज उतरांगा। अरे काट, बिल्कुल दिक्कत नी वेगा थाने, बस थे दो सीटा बुकिंग कर लो, 30,000 रुपया दई दूंगा थाने नगद मु। चलो वा ठीक, मु दो सीटा बुकिंग कर लूंगा, अब मु जाई रो, हमार दूसरी आड़ी और दो सीटा बुकिंग करनी। का थे दो साल रा कई? अरे नी आवा यो मैं तो, माणे तल कटी रा, काम धरू माणे, थाणे आना बाहर है कई काम कोनी, अणते आना लई जाओ थे तो। हाँ, मैं तो नी आवा। अरे काम तो जिंदगी भर सालता ज रेगा, तीरथ जावा रो मौको एक ज बार मले खाली। तो भी नी आवा मैं तो। चलो बात ठीक, मत आओ, थाणी मर्जी। मार पूछवा रू काम तू मैं पूछी लीदू, अब मु जाई रो। का भाई जी, आपणे तीरथ जावांगा कई? हाँ। ओए रे, ओए रे, अबे तो मजा आई जागा। वी मु तीरथ जाऊं। कारण मु तो सेठ ती तारीख पूछनी ज भूली गयो, कन दन जावांगा आपणे?